Le billet wallon du lundi par Bernard Van Vynckt. RCF Sud Belgique, la joie se partage. Alez, bèl bondjoû à vos-ôtes tortos. On novia billet wallon, lomé : Lès Flaminds sèront d'abôrd come dès lumçons. L'an passé, à mèsse do londi d' Walonîye, dj'aveûve dèdja causé d'one mwêche anéye po lès tchaufeûs. Èt c'èst co bin l' vraî asteûre, don. Vos l' vèyoz bin, quand i vos faut payî po mète do mazout ou d' l'èssence dins vos-autos. Au mwès d' sètimbe, dj'aveûve dèdja stî tot sbaré d'aprinde one ôte novèle. Lès tchaufeûs n' pol'nut pus avancî à pus d' 20 kilomètes à l'eûre au plin mitan d' Nameur, qu'èst l' capitale dèl Walonîye, si vos v'loz bin. Èt dj'a oyu dîre qui lès lumçons vont co pus rade. Dji vos wadje qu'i gn-a pus d'one di cès bièsses-là qu'a stî flachîye pa l' police. Èt bin, mès soçons, wêtoz à vos si vos mwinrnoz trop rade su lès vôyes do payis flamind. Li gazète Knack nos anonce qui lès vèts', lès Groen en flamind, vôrint bin qu'on mètreûve li vitèsse à 100 kilomètes à l'eûre su totes lès-ôtostrades. Dèdja qu' su lès vôyes do payis flamind i n' pol'nut nin aler pus rade qu'à 70, dismètant qu'èmon nos-ôtes nos èstans todi à 90 à l'eûre. Come dj'èl scrîjeûve dins l' tite, lès Flaminds sèront d'abôrd tortos come dès lumçons. Il îront ossi rade qui dès cus d' plomb. Li cîk, c'èst tchôré, dist-èle ci bièsse-là, tote glumiante, qu'a monté noûv eûres jusqu'au d'zeû d'on meur. Ou po r'prinde on spot latin : qui va piano va sano. Apurdant l' novèle, lès spécialisses s'ont mètu à tûzer po nos dîre tot l' bin d'on tél plan. Pa qu' minme s'il acèrtinenut qui ça freûve brâmint mwins' di mwârts, ça c'èst bin l' vraî, parèt. À tos lès côps qu'on bache lès kilomètes à l'eûre, i gn-a 5 pour cint d' mwins' di touwés su nos vôyes. I nos dîj'nut ètou qu' lès djins spôgn'ront one masse di caurs pace qu'èles n'îront pus ossi sovint al pompe à èssence. Ça c'èst co bin l' vraî ètou. I gn-a minme qui nos vol'nut fé acrwêre qu'insi i gn-aurè mwins' di files èt qu'on-z-arivrè pus rade à s' bèsogne. Ètur nos-ôtes, qui ç' qui sondje à-z-ariver pus rade à l'ovradje, lès soçons ? Nén onk à Nameur, a-dje l'idéye. Lès minmes spécialisses nos acèrtinenut qui quand nos-îrans pus doûcètemint, au plin mitan d'one arèdje di tos lès diâles, nos-îrans tot l' minme pus rade. Pace qu'il ont r'mârqué qu'i gn-a dès files quand lès djins ni mwinrnenut nin al minme vitèsse. Alôrs comprindez one saqwè à totes cès-èmantchûres-là, vos-ôtes. Todi èst-i qui l' minisse Lydia Peeters ènn' a causé autoû d' lèye. Pinsoz bin, èle èsteûve sûre qu'èle ni trovereûve wêre di Flaminds po disfinde one téle idéye. Ci n'èst nin l' vraî qu'i rôlenut tortos pus rade qui l' vint d' bîje, mins tot l' minme, fé do 70 à l'eûre su lès vôyes do payis flamind, adon qu' vos n' rèscontrez nin one saquî, èt à 100 su lès grandès vôyes, c'è-st-avancî come one caracole qui va r'trover l' soçon d' l'ôte costé do pont d' Djambe, dwê. Tot paujèremint, piyâme miyâme. Èst-ce qui ça n' sèreûve nin on mèyeû plan qui d' tot fé po pârtadjî one auto avou saquants soçons, ènn' aler èchone ? Oudôbin, quand lès djins vik'nut au coron d'one vile, di prinde si vélo, l'autobus ou l' trin. Mins po ça, i faut awè l' chance di n' nin viker al campagne, ousqui l' prumêre stâcion è-st-à one masse di kilomètes. Mins i m' chone qu'on cause aujîyemint sins sondjî à cès djins-là dès p'tits viladjes do Hôt Payis ou do Namurwès. Po moussî foû d' leû amia, qui lon èrî d' tot, i l'zî faut sins manque one auto, èt zèls, ci n'èst nin à 100 à l'eûre qu'èles saurint rôler su lès p'titès vôyes qui n' vont jamés tot drwèt. Alez, li samwin.ne qui vint, ci sèrè l' dêrin bokèt d'vant lès condjîs. Adon, ni rovyîz nin nosse radjoû, nosse rendez-vous. Bone samwin.ne à vos-ôtes tortos.